کہ ہمیشہ ایسا میلہ سجیندے اور یقیناً اے لوگ قابل تعریف ہن۔ شاعری ہووے، گلوکاری ہووے، کہانی ہووے، اے سݨاوݨ آلے لوگ اے ٻہوں نیک لوگ ہوندن کہ لوگوں کو خوش کرن اور خوش کرݨ آلے کوں اکٹھا کر تے جیڑھا ایک پروگرام ستھرے او ول مہا نیک ہوندے۔ رضوان قلندری۔ شاعری دا دور چلدا پئے تے ڳالھیں اساں اپݨے سݨسوں اپݨے اڳواݨے کنوں تے میں وی ایں شاعری دی ہک تھوڑی جئی پیش کریندا کہ تساں ݙیکھسو کہ سرائیکی دی فصاحت بلاغت کیا ہے ایندے وچ۔ توجہ کریسو سئیں۔ اے کل دی ڳالھ ہے، میں خواب ݙٹھے۔ اے کل دی ڳالھ ہے، میں خواب ݙٹھے۔ او ہک پری ہئی۔ جو جیندے اکھیں توں جام نشہ ادھار منگن، جو جیندے ڳلھیں دی سرخی کولوں شفق وی شرما تے منہ لکاوے، جو جیندے ابرو کمان وانگوں، جو جیندے مونڈھیں تے زلف کالی پئی ایویں لپکے، جو نانگ جوڳݨ دے ڳل پئے ہن۔ او لال جوڑا ستاریں والا، جیہو جا نویں کنوار پاوے۔ او حسن قاتل، او حسن کامل، حسین فطرت دا سوہݨا جلوہ، جو جیندے اتے نظر نہ ٹکے۔ میں ݙردیں ݙکدیں تے کمبدیں کمبدیں اجھک اجھک تے سوال کیتم، اے حسن قاتل، اے حسن کامل، توں کون ہیویں؟ ہیں کیڑھی نگری دی شاہزادی تے کیڑھی ڳالھوں سنگھار کیتے؟ او کھل تے ٻولی، او کھل تے ٻولی، سرائیکی آہدا ہے زمانہ، فرید میکوں سنگھار ڳیا ہے، بݨا او میکوں کنوار ڳیا ہے، ہے کل زمانے تے راج میݙا، فرید میݙا ہے تاج میݙا۔